Salama' mamali' lako mintu' jemaat Tangerang. Maimo komi anta perangi te kada maserona Puang Matua. Siulu'ku sola nasang. Dolo dio mai la tabasa tu kadanna Puang Matua, maimo komi anta massambayang. O Puang Yesu, te totemo la umbasakan kadammi lan mai sura' madatummi. Rondongkan penaa maseromi, soroi tu tangnga'ki sola pa'inangki, dikua nama'din kiingaran sia kikanassai tu kadammi. Parapa'i tu penaangki, anna ia manna kirangi te kadammi, namaleso sia kipogau' lan katuoanki keallo-keallo. Kurre sumanga', Puang, lan sanganna Puang Yesu Kristus, kinai umparampoi te tanan penaangki. Amin. Diona parenta marampa' la bu'tu undinna. Yesaya pasala' 2 aya' 1 sae lako aya' ma'pellima. Inde sia tu kada tu ombo' lako Yesaya, anakna Amos, tu diona Yehuda sola Yerusalem. La dadi undinna, kumua iatu buntu nanii banuanna Puang la battang tento buntu malangka' unto'loi mintu' buntu, anna mintu' bangsa lolong lako. Buda bangsa la ke'de' male anna ma'kada nakua, "Maikomi, anta male langngan buntunna Puang, langngan banuanna kapenombanna Yakub, anna adaiki' tu diona mintu' lalanna. Sia anta olai tu mai lalanna, belanna lan mai Sion la nanii bu'tu sukaran aluk sia kadanna Puang lan mai Yerusalem. Sia Ia la umpaolai salunna tu mai mintu' bangsa sia urra'ta' kara-karanna mintu' bangsa kapua. Tau iato mai la'bo'na nagaraga tengko bassi, sia iatu dokena nagaraga sae. Iatu mai bangsa tang la umbua'mo la'bo'na la unnea bangsa senga', sia tae'mo anna la melada' tu tau parari. Maikomi, e bati'na Yakub, la lolang lanki' arrangna Puang." Amin, kadanna Puang Matua. Lolang lan arrangna Puang. Biasa dirangi tu kada pa'pakilala kumua, tae' ia tau la tuo batu. Sangadinna den attunna anna ditampe te katuoan. Tae' duka misa' tau la untandai kumua ma'angge umbara nanii tu kalingkan katuoanna lan te lino. Iamoto anna parallu dipemaranga te mai katuoan kumua, den siaraka gai'na. Tang dipokadami lako kita to ma'patonganmo lako Puang, parallu dikilalai kumua manassa siaraka te katuoanta dipa'tengka situru' sukaran alukna. Mekaaluk tongan siariki' ka, ta' siaraka na dialukki bangri tu ma'patongan, iaraka nambai mukkun bangki' ma'pangalukan lako Puang. Napamanassa Nabi Yesaya lan pa'basanta kumua, la dadi undinna, kumua iatu buntu nanii banuanna Puang la battang tento buntu malangka' unto'longi mintu' buntu, anna mintu' bangsa lolong lako. Battuananna, iate katuoanta marassan lumingka ma'palulako buntunna Puang anna dio inde' to la nanii Puang umpaolai salunna tu mintu' bangsa. Iatu katuoan mangka dio lai, tae'mo anna la disalai sule, sangadinna iatu tun lakomo tu attu pa'polayanna salu. Iamo anna petambanni Yesaya nakua, maikomi la lolang lanki' arrangna Puang. Batuananna, iate kalingkanta, katuoan sipatu dipatengka situru' sukaran alukna Puang. Anna lan pa'paolan salu manassa tontongki' la digente' to mangkaritutu mengkaola lan kapatonganan. Buda tau sanganna bangri disanga to sarani. Apa iatu tangka ke'de'na, losong ia anna to tang mengkaaluk. Den tu mai to sarani ia pole unnea pangadaranna Puang, belanna untonganan penggauranna. La dikanassai kumua iate katuoanta lan te lino den anggenna. Iamoto anta sipatu lumingka lan arrangna Puang, belanna iamo la unnanta'ki' mempatu lako pa'polayan salu ke saemi Puang Yesus sule. Na minda-minda makaritutu, iamo la dipasongkoi kapataluan dio mai Puang. Amin. Ta massambayang. O Puang Yesu Kristu, Puang makaritutu sia liu kaboro'. Ma'kurre sumanga'kan langngan mati' kalemi, belanna pa'kamaseanmi tu tontong mempayan lan mintu' allo katuoanki. Rampokan totemo susi misa' kombonganmi, Gereja Toraja Jemaat Tangerang. Kipalaku langngan mati' olomi, majelis sia pengurus jemaat, pasakkei tu mintu' penatua, diaken sia mintu' pengurus OIG lan Jemaat Tangerang. Benni kamarampasan sia kamanamanan lan nulai katuoan pa'kamaseanmi. Dikua nama'din umparakai tu jemaatmi. Katuoan kombonganmi, pasakkei tu mintu' keluarga lan Gereja Toraja Jemaat Tangerang, rondongmi lan katuoan kiallo-kiallo, pakaboro'mi tontong urrondongi. Kipassambayangan duka mintu' kombonganmi lan ma'rupa-rupa a'gan, pasakkei sia tundui sola nasang. Pangla' sia pelayanan pasakkei te mai majelis sola mintu' pelayan lan Jemaat Tangerang. Benni kamaturu-turuan sia kamanamanan lan umparampo kadammi. Kota Tangerang, kipassambayangan te Kota Tangerang, kamasei karapasan sia kamarampasan, dikua namintu' anggota jemaatmi tu untongkonni te kota ma'din tuo lan kamanamanan umpakala'bi'komi. Mintu'na te kipalaku langngan mati' kalemi, lan sanganna Puang Yesu Kristu, tu Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Kurre sumanga' dari Gereja Toraja Jemaat Elim Palu, la umparampokanni salama' mamali'ki sia tontong bang passambayanganni tu Jemaat Tangerang.